Bondì, cari amighi dea Maratona Veneta, benvegnesti. La parola de ancò la xe sta qua. Come xe che la se leze sta qua? E ora, co la zeta veneta, z, e qua ghemo la L, la forquea, che gavì za visto el video su la forquea, se no gavì visto, vè a vederlo. Qua a ghe xe, donca, la posibilità de lezere co la L piena, o Zulian, o co la L svodada. De conseguensa cosa restarà? Vegnerà fora Zułian. Sta roba qua la ve fa vegnere in mente principalmente el nome de un comune. Perfeto. Però in realtà anca, sì, un cognome, bon, un nome de fameja, ma se mi ve disese che Zulian o Zułian el xe un nome de parsona? I tanti cognomi veneti che scuminsia co a zeta, praticamente tuti quanti, e fora che quei che ga origine, insoma, diversa, i xe cognomi perfetamente veneti, che tante volte xe un nome de parsona. In sto caso qua, el nome che ghe xe soto el xe Julianus. A ve meto el latin par far capire, no? Eco, Julianus, in veneto, alora, cosa vol dire? Che queo che in latin a xera na J, donca na I aprosimante prima de na U o de altre vocae, la xe deventada in veneto tipicamente Z. No catè un cognome veneto, anca se deso el nome Zulian tendemo a dire Julian, no? Come, no so, Giulia, tendemo a dirlo in veneto Julia, se proprio. E che l'è queo che se diseva in latin, par altro. El nome de Cesare, che noialtri disemo Caio Giulio Cesare, no l'era mia toscan Caio Giulio Cesare, se ciamava Caius Julius Caesar, quindi Julius, no? Se volemo ciamarlo in veneto, saria Caio Julio Cesare, queo xe el so nome in veneto, disemo, in veneto centrale almanco. Alora, Julianus, ma no solo questo, no xe che solo sta J qua la xe deventada, la xe na Z in veneto, sta J del latin. Pensè al cognome, par esempio, Zustiniani, no? Zustiniani che xe Justinianus, el nome de base, che dopo el xe deventà un cognome. Ma anca altri nomi co a zeta i vien fora in realtà da, come se dixe, i xe dei cognomi, ma i corisponde a un nome de parsona. Par esempio, parola Zorzi, bon, che xe el nome Giorgio, Giorgio, ok. Qua, quando che noialtri vardemo sto termine, a se rendemo conto che el veneto el ga ciapà na strada abastansa particolare, parché altre lengue, par esempio, no so, in inglese, sta roba qua la se leze G, e ora questi qua invese sarà Julian, par esempio, no? Bon, in francese sta roba se leze J. Eco, za el francese che leze J, scuminsiemo a sentirlo che l'è pì somegliante al veneto Z, Z, no? Julien e Zulian, no? Julien e Zulian. Xe za la pì somegliante. E ora, quando che vedì sto termine qua, sto nome qua, savì che sta qua la saria, co a zeta, el nome el pì coreto pal veneto. Vuto un altro esempio, che cusì te vedemo, po faso un quiz drio man. El nome Johannes, che nialtri ciamemo ancò Joani, pì fasilmente, no? In realtà, in veneto lo catemo Zuane, Zani, par esempio a Venesia ghe xe Zanipoło, che xe Joani Paolo, Paulus gera Poło, ma ghe ne parlemo co parlemo de vocae. E vanti cusita. E ora, i cognomi: Zanin el xe Joanin, Zanon el xe Joanon, grando, Zuanei el xe Giovannelli, saria in italian, volendo tradure. E ora, dentro i nostri cognomi, indaghemo puito, catemo intanto l'inportansa dea presensa dea zeta, parché xe na montagna de cognomi co a zeta. No so, Zonta el xe el verbo zontar, el xe el verbo jungere, quindi meter insieme, no? Meter insieme. E anca là ghe gera na J. Insoma, el veneto l'è veramente un tesoro inportante e interesante, na interfacia co e altre lengue, e tante volte, par esempio, vedì qua, noialtri che disemo Joani, no xe mia na roba deteriore dire Joani, anca se queo pì coreto saria Zuani, Zuane, inte a storia linguistica veneta, però ancora riconosemo come coreto anca sto qua, che sembra sempre na roba deteriore rispeto a l'italian Giovanni. Ma in realtà, se nialtri vardemo da dove che vien fora sto termine qua, eco, forse el veneto l'è ben pì etimologico e storico, tante volte, anca indiretamente, rispeto a quelo che podaria esare l'italian. Bon, tosi, a se vedemo doman co la nostra Maratona Veneta, tajemo el nostro sentimetro, episodio 29 fato, a se vedemo doman. Ciao tosi, ghe ne manca 71, eh? Vanti driti. Ciao, ciao, ciao.